السلام علیکم ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی ایچ ڈی اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ ناظرین، پروگرام گھن کے حاضر تھیاں، آخر سچ کیا ہے؟ اور اڄ دے پروگرام دے جناب ہک سارے پاکستان دے وچ ہک ایسی آواز بلند تھی، ہک ایسا ظلم تھیا ثانیہ زہرا دے حوالے نال۔ اور ایں ٹائم ثانیہ زہرا دے والد سید اسد عباس شاہ صاحب میݙے نال موجود ہیں، آپ دے نال گفتگو کریسوں، آپ دے کول ڄاݨسوں کہ اتنا عرصہ گزرݨ توں بعد کیا پیش رفت ہے۔ ایں ٹائم تہاݙا جیڑھا کیس ہے، اگر اساں حکومت پنجاب دی ڳالھ کروں تے کیا رسپانس ملا، جے آئی ٹی بݨی یا باقی دیگر جیڑھا ہے، ایں ٹائم تہاݙا کیس جیڑھا ہے اوندی کیا نویں تے السلام علیکم۔ جی، وعلیکم السلام۔ اچھا، اے ݙسیسو مخدوم صاحب کہ اتنا عرصہ تھی ڳیا ہے کہ کیس جیڑھا ہے او میڈیا دے اتے وی بڑا سارا ہائی لائٹ تھیا، بڑے بڑے عجیب و غریب سوالات تہاݙے حوالے دے نال تہاݙے خلاف وی اٹھیندے رہے۔ پہلا سوال میݙا اے ہے کہ ہݨ ایں ٹائم تہاݙے ثانیہ زہرا دے جیڑھے کیس ہے اوندی پیش رفت کیا تھئی ہے؟ میں بڑا شکر گزار ہاں پیر سائیں تہاݙے چینل دا، تہاݙا۔ ݙیکھو، میں ہک عرض کراں قبلہ، سب توں پہلے میں تھوڑا جیہاں ہک ذرا بیک گراؤنڈ تے ونڄݨا چاہنداں۔ جی۔ ݙیکھو، اڄ فورینزک رپورٹ یا ڈی این اے، اے 20 توں 25 سال، 30 سال توں اے انہاں نے سٹائل یا اے لیبارٹری شروع تھئی ہے۔ کیا ایں توں پہلے وی تاں قتل تھیندے رہے ہوسن؟ اوں توں پہلے وی پولیس ہوسی، اوں توں پہلے وی لوگ ججمنٹس ݙیندے ہوسن، انصاف تھیندا ہوسی، قتل لبھدے ہوسن، قتل دی تفتیشاں تھیندیاں ہوسن۔ کیا ایسی مجبوری ہے؟ کیا پولیس دی ایفیشنسی ایہ ہے کہ اگر فورینزک دی رپورٹ نہ آندی، ڈی این اے دی رپورٹ نہ آندی، پولیس نے تاں ایکوں خودکشی قرار ݙے ݙتا ہئی۔ اور او فوٹو خود ݙسیندا پیا ہے، جئیں جئیں او فوٹو ݙٹھا ہے دنیا دے وچ جتھاں وی، انہاں ساریاں نے آکھیا اے خودکشی نہیں، اے قتل ہے۔ پولیس اتنا جیڑھا ایفیشنٹ ادارہ ہے جنہیں سارا کجھ کرنا ہے، او اپݨی رائے نہیں بݨا سکی، جبکہ ہک عام آدمی فوٹو ݙیکھ کے رائے بݨا سڳے۔ یعنی کہ اگر ایفیشنسی ݙیکھݨی ہے، اگر فورینزک رپورٹ نہ آندی، ڈی این اے نہ آندا، تاں میری بیٹی تاں ڈکلیئر تھی چکی ہئی نا کہ خودکشی ہے۔ ٹھیک ہے، میں آہداں، اے کیہو جیہاں قانون ہے، کیہو جیہے ادارے ہن کہ انہاں دی اپݨی سمجھ، اپݨی عقل، اپݨا انہاں دا کوئی کرائٹیریا کوئی نہیں چیک کرݨ دا، کسوٹی کہ اے قتل ہے کہ خودکشی ہے۔ میں پہلے ݙینہہ توں آہدا پیاں، ملتان پولیس کوں آہدا پیاں، لوگاں نے وی آکھا، لوگاں نے آواز چاتی، چینلز چیخ چیخ کے ٻولے کہ بھائی، ایں طرح خودکشی کیویں تھی سڳدی ہے؟ تساں ایں کیس کوں دباوݨ واسطے کہ اے ساݙے ڳل نہ پئے ونڄے، خودکشی قرار ݙے ݙتا۔ میں تاں مطمئن کوئی نہ، اور میں اڄݨ تائیں مطمئن ایں واسطے نہیں کہ جو جو چیزاں میریاں ݙسیاں ڳئیاں ہن، او سچ ہن۔ اوندے وچ اڄݨ 20 فیصد صرف فورینزک اور ڈی این اے نے ایکسپلین کیتا ہے۔ اڄݨ تاں ٻہوں کجھ برآمد تھیوݨا ہے، ٻہوں کجھ راز کھلݨے ہن، کیونکہ شامل تفتیش تھیون، اے پکڑیون، ریمانڈ تے آون، پولیس انہاں نال روایتی طریقے نال انہاں لوکاں کوں پکڑن جیڑھے اوں رات ہن، جیڑھے او سی سی ٹی کیمرے ہن۔ پولیس نے ایندے اچ محنت نہیں کیتی۔ اصل پولیس نے ایکوں نان سیریس ہک ایشو ݙٹھا ہے، لیکن جیڑھے لے ایشو بݨ ڳیا ٻہوں وݙا، کیونکہ انسانیت ہے نا، لوکاں اچ انسانیت ہے، ہر گھر اچ ماں، بھیݨ، بیٹی، بہو ٻیٹھی ہے۔ انہاں نے جیڑھے لے آہ کیتی، انہاں دی جیڑھے لے بد دعا نکلی، اور جیڑھے لے انہاں دی فریاد ساݙیاں ہر گھر دے وچ ماواں، دھیاں، بھیݨیں نے ݙتی، دعا اللہ کوں کیتی، قتل ول لبھݨا تاں ہئی نا۔ ایں واسطے میں اے آہداں پولیس کوں کہ میرا پہلے ݙینہہ توں جیڑھا موقف ہئی، اڄ ہی او موقف ہے کہ میری بیٹی کوں تشدد کر کے، مار کے، رات کوں 8، 9، 10 وجے مار کے لٹکاوݨ دی کوشش کیتی ڳئی ہے، ڈرامہ بݨایا ڳیا ہے، سین کریئیٹ کیتا ڳیا ہے، اپݨا ایں قتل کوں خودکشی دا رنگ ݙیوݨ واسطے۔ پولیس نے، افسوس ایں ڳل دا ہے، ݙیکھو، سائل ہاں نا میں، میری داد رسی تاں ہووݨی چاہیدی ہے، میری ڳالھ سݨی ونڄݨی تاں چاہیدی ہے، میرے موقف کوں انویسٹیگیٹ تاں کرݨا چاہیدا ہے۔ پولیس نے مدعی دی بجائے قاتلاں کوں، ملزمان کوں کیوں سپورٹ کیتا؟ میری رائے نال اتفاق انہاں نے نہ کیتا، ملزمان دی رائے نال اتفاق کیتا۔ اوں فوٹو دے حوالے نال خودکشی یا قتل، انہاں نے فیصلہ کر گھدا خودکشی دا۔ میں فیصلہ کیتا قتل ہے۔ اور اللہ دا بڑا شکر ہے، الحمدللہ، میری بیٹی تاں نہیں آ سڳدی، اللہ کیتا کہ میری بیٹی توں اے تہمت جیڑھی انہاں نے سسرال آلیاں نے او قتل کر کے، ذبح کر کے لائی ہے، او خودکشی دا، اللہ کیتا ڈی این اے اور فورینزک دے وچ اے کلیئر تھی ڳیا کہ میری بیٹی نے خودکشی نہیں کیتی، اوکوں مار کے لٹکایا ڳیا ہے اور جیڑھا سین کریئیٹ کیتا ڳیا، سارا کجھ کلیئر تھی ڳیا ہے۔ حکومت پنجاب نے اڄ پریس کانفرنس دے ذریعے ݙس وی ݙتا ہے کہ ٻچی دے نال جو کجھ تھیا ہے، اے قتل ہئی، خودکشی کوئی نہ ہے۔ اچھا مخدوم صاحب، تساں اے ݙسیسو کہ جیویں تساں ڳالھ کریندے پئے وے پولیس دے حوالے دے نال، پولیس جیڑھی ہے، ایکوں ہݨ تک خودکشی کیوں آہدی رہی ہے؟ آیا کیا کوئی رشوت لائی ڳئی ہے؟ کوئی پچھوں طاقتور سپورٹ دی وجہ کر کے، مطلب ہے کہ پولیس جیڑھی ہے، ملزمان دے نال رلی ڳئی؟ ݙیکھو، ایں میں پیسے یا طاقت دا تاں میرے کوں نہیں پتہ، البتہ اتنا پتہ ہے کہ پہلے ݙینہہ ہی سی پی او ملتان او اتنا انفلوئنس وچ آ ڳیا، اتنا پریشر وچ ہک ایم این اے دے آ ڳیا تے انہیں بندے چھوڑ ݙتے، ول آکھ ٻیٹھا کہ خودکشی اے، قتل نہیں اور مدعی کارروائی نہیں کرݨا چاہندا، اور آخری ݙینہہ اڄ تائیں او ایندے اتے قائم ہئی۔ اڄ اوندی کوئی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ قتل ہے، خودکشی نہیں۔ میں اے آہداں کہ جیڑھے ویلے تساں انصاف دے وچ شخصیات کوں ݙیکھ کے، انہاں دے رعب وچ آ کے فیصلے کریسو تاں پاکستان دیوالیہ تھی ویسی۔ پاکستان دے وچ، ݙیکھو میں ہک عرض کراں، جرمنی دی مثال تہاݙے کول ہے، ہر شے تباہ تھی ڳئی، لیکن انصاف اتھاں بالکل موجود ہئی، جیندی وجہ نال جرمنی ول کھڑا تھی ڳیا۔ پاکستان دے وچ انصاف دی راہ دے وچ جیڑھا جیڑھا رکاوٹ بݨے، اوکوں کچل ݙتا ونڄے، چاہے غریب ہے، چاہے امیر ہے، سعودی والا نظام ہووے کہ معافی کوئی نہیں۔ ایویں پاکستان دے وچ میری بیٹی دے نال جیڑھا ظلم تھیا ہے، میں اے سمجھداں کہ ڈی این اے تے فورینزک آلیاں توں علاوہ پولیس والے ہی اگر اپݨا مزاج بݨا گھنن ہا ایں قتل کوں لبھݨ واسطے، تاں اتنا ہک مہینہ تے چار پنج ݙینہہ نہ لڳن ہا، ݙو ݙینہاں اچ ہی ملزم پکڑی ونڄن ہا، گرفتار تھی ونڄن ہا، تے اے فیصلہ تھی ونڄے ہا۔ 12 ݙینہہ تاں انہاں کوں ملزم ہی نہیں لبھے پورے پاکستان اچ۔ تاں میں آہداں ٹھیک ہے، پولیس نے بڑی سستی کیتی ہے، اللہ کریسی کہ آئندہ پولیس، ہݨ جیڑھی ٹیم جے آئی ٹی ہے یا اوں تے ہائی اتھارٹی ٻئی ٹیم بݨی ہے، امید ہے ٻہوں جلدی فیصلہ تھی ویسی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم دے طرفوں جیڑھی کہ جے آئی ٹی ٹیم بݨائی ڳئی اور باقی دیگر وی، اوندے جے آئی ٹی دے اتے وی ہک ٹیم بݨائی ڳئی ہے۔ آیا کیا جے آئی ٹی ٹیم دے اتے یا باقی جیڑھے دیگر آفیسران جے آئی ٹی ٹیم کوں چیک کریندے پئن، تساں انہاں لوکاں تے کتنے پرسنٹ مطمئن؟ ݙیکھو، میں عرض کراں، جے آئی ٹی یا جے آئی ٹی اتے ہائر اتھارٹیز نے ٻئی کمیٹی بݨائی ہے، انہاں کوں میرے نال یا ملزمان نال کیا انٹرسٹ ہوسی؟ او کیوں کہیں دی سائیڈ گھنسن؟ او کیوں فیور گھنسن؟ ݙیکھو، ہک ہوندا ہے، ݙو ہوندا ہے، 30، 35 بندے ہن، اتنے ادارے، اتنی ایجنسیاں، پورا پاکستان دی ایجنسیاں انوالو ہن، کوئی کہیں واسطے کیوں فیور کہیں کوں ݙیسی، چاہے مدعی کوں، چاہے ملزم کوں؟ میں اے سمجھداں کہ بہترین فیصلے، بہترین ایندا رزلٹ کڈھݨ واسطے انہاں کوں ہک ایسا فیصلہ، ایسی تحقیقات، ایسی شفاف تفتیش کرݨی چاہیدی ہے کہ پاکستان واسطے ہک آئیڈیل فیصلہ آوے۔ اور اوندے اتے ول، ݙیکھو میں ہک عرض کراں، پاکستان دی عدلیہ تے پاکستان دے حوالے نال جیڑھا ہک فیصلہ تھی ونڄے نا، ول آوݨ والے وقتاں اچ، فیوچر اچ اوں کیساں دا حوالہ ݙتا ویندا ہے کہ فلاݨے کیس اچ اے ججمنٹ آئی ہئی سئیں، ایں طرح دا اے فیصلہ ایویں بݨدا ہے۔ ایں واسطے اے ٻہوں وݙی ذمہ واری ہے۔ اے سارے صاحب اولاد ہن، ہک ٻچی دے نال جیڑھا ظلم تھیا، میں آہداں جو میرا میرٹ تے انصاف بݨدا ہے ثانیہ زہرا دا، میکوں نہ ݙیکھن، انہاں ملزماں کوں نہ ݙیکھن، اوں ٻچی نال جیڑھا ظلم اور بربریت تھئی ہے، اوندے اتے بہترین فیصلہ آوے تاکہ پاکستان دے وچ آئندہ کوئی پیو ماں اپݨی ٻچی کوں پال کے پردیس دے وچ، غیراں دے وچ، سسرال دے وچ ایویں مردا نہ ݙیکھن، ایویں دفناون نہیں۔ اے ٻہوں اہم موڑ تے آ کے پاکستان، 14 اگست توں پہلے پہلے میں چاہنداں کہ ہک ایسا فیصلہ تھیوے۔ اے اگست پاکستان دا مہینہ ہے اور میں سمجھداں کہ ایسا ہک تاریخی فیصلہ آوے ثانیہ زہرا دے قتل دے حوالے نال، تاکہ آئندہ کوئی وی شوہر، سس، سسر، دیور، نند ایہو جہاں کم نہ کرے۔ ٻچیاں دے تحفظ واسطے قانون سازی ہووے اور اے فیصلہ آئیڈیل فیصلہ ہووے۔ سوشل میڈیا تے یا میڈیا دے اتے جنہاں نے اڄ تک اے خبراں ہلائیاں اور 24 آور ایہو کجھ آہدے رہے کہ ثانیہ زہرا نے خودکشی کیتی ہے، ثانیہ زہرا نے خودکشی کیتی ہے۔ ہݨ اے رپورٹ سامݨے آ ڳئی ہے کہ آیا کیا اوندا مرڈر کیتا ڳیا۔ انہاں لوکاں کوں تساں ہک باپ ہووݨ دی حیثیت نال، صاف جہی ڳالھ ہے، انہاں دے گھر وچ وی دھیاں ہوسن، انہاں لوکاں کوں کیا پیغام ݙیسو؟ ݙیکھو، میں ہک عرض کراں، اے فیک آئی ڈیز دے ذریعے انہاں نے اے سارا سسٹم چلایا۔ خود ہی او عورتاں دے نام تے انہاں نے آئی ڈیز بݨا کے کیتا۔ ٹھیک ہے، کجھ 100، 50 بندہ انہاں دے نال پیشیاں تے ویندا ہئی، او غنڈہ عناصر ہن، لیکن انہاں کوں وی آہستہ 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 آہستہ، جیڑھے انہاں نال ویندے ہوسن، پیسے گھن کے ضرور ویندے ہوسن، آ کے جیڑھے ویلے گھر ٻہندے ہوسن نا، انہاں دیاں عورتاں ہی اپݨے مرداں تے لعنت کریندیاں ہوسن کہ تساں ہک معصوم مظلوم ٻچی دے قتل وچ ونڄ کے قاتلاں دے نال۔ ݙیکھو سر، میں ہک عرض کراں، دنیا دے وچ، مسلماناں دے وچ تاں ہے ہی ہے، دنیا دے تمام انسانیت دے وچ ظالم کوں اچھی نگاہ نال نہیں ݙٹھا ویندا، مظلوم دے نال ہر کوئی ہمدردی کریندا ہے۔ ایہو واقعہ جیڑھا کربلا دا ہے، تساں ݙیکھ گھنو، اڄ تائیں ظالم دے خلاف لوک سراپا احتجاج ہن اور مظلوم دے حق اچ اڄ تائیں گریہ تھیندا پئے۔ ایویں ایندا مطلب ہے کہ پاکستان دے وچ، دنیا دے وچ انسانیت ہے۔ جیڑھے وی ظالم دے نال کھڑوتن، او اندروں پچھتاندے پئے ہوسن، اور ہݨ انشاءاللہ امید کرینداں او دھیاں بھیݨیں ماواں آلے ہن انہاں نال نہ کھڑوسن، کیونکہ انہاں کوں اگر پردہ انہاں دے اکھیں تے انہاں پاتا ہویا ہئی کہ اے ٻچی ساݙی نے، بیوی نے، بیٹی نے، بہو نے خودکشی کیتی ہے، تاں انہاں کوں کلیئر تھی ڳیا۔ افسوس ایں ڳالھ دا ہے کہ ݙیکھو، انہاں دے گھر میری بیٹی خودکشی انہاں دے بقول کیتی ہے۔ تساں ہک ݙینہہ تاں فاتحہ تے ٻہو ہا، تساں ہک ݙینہہ تاں ارمان کرو ہا، ہک ݙینہہ تاں افسوس کرو ہا، تساں اوندی دعا تے کرو ہا، اوندی قبر تے آؤ ہا، اوندے جنازے اچ آؤ ہا، اوندی قل خوانی اچ آؤ ہا۔ تساں تاں پورے خاندان نے مل کے ایسا ہک کمپین شروع کرا ݙتی، او جی ساری عورتاں دا ناں ݙے ݙتے وے، او سارے مرداں تے جھوٹا پرچہ کرا ݙتے وے۔ واہ واہ واہ، میری بیٹی دی نہ مار چھوڑی ہے تے میں پرچہ، میں تہاݙی جان کڈھ گھناں۔ میں قانونی طریقے نال جیڑھا جیڑھا انہاں دی سپورٹ کریسی، میں انہاں کوں ایویں گھیل کے گھن آساں عدالتاں تے کچہریاں اچ۔ جیڑھا جیڑھا انہاں دی سپورٹ کریسی، میں پیو ہاں، میں جیندا ہاں، میں اپݨی بیٹی دے نال عشق کرینداں، میکوں ٻہوں پیار ہئی اپݨی بیٹی نال۔ میں اپݨی بیٹی دا قتل ضائع نہ تھیوݨ ݙیساں، میں اوندے قاتلاں کوں سزا ݙیساں، اور جیڑھے انہاں قاتلاں دی سپورٹ کریسن، میں انہاں کوں 109 وچ ڈھکویساں، آخری دم تک لڑساں۔ اگر او خاندانی ہن، او لوک اگر آدم درد دل رکھدے ہن تاں انہاں دا بائیکاٹ کرن اور قاتلاں کوں فی الفور انہاں دا بائیکاٹ کر کے انہاں دی امداد چھوڑ ݙیون، نہیں تاں جیڑھا جیڑھا انہاں دی امداد کریسی میں انہاں کوں نہ چھوڑیساں۔ ملتان جوڈیشری دی اگر ڳالھ کیتی ونڄے، ملتان کچہری بار دے وچ وی کیس چلدا پیا ہے، ملتان ہائی کورٹ وچ وی کیس چلدا پیا ہے، عدلیہ دے اتے تساں کتنے پرسنٹ مطمئن ہوے کہ ثانیہ زہرا کوں انصاف ملسی؟ ݙیکھو، اڄݨ اے اننگز چلدی پئی ہے، اے بیٹنگ چلدی پئی ہے پولیس دی انویسٹیگیشن دی۔ جیڑھلے بیٹنگ آسی نا عدلیہ دی، جیڑھلے واری آسی عدلیہ دی، تاں عدلیہ ایں توں زیادہ انہاں دے نال سختی کریسی۔ کیوں کہ ہائی کورٹ دے جج نے انہاں دی کویشمنٹ ایویں اݙائی، انہاں آکھیا دفع تھی ونڄو۔ آخر انصاف ہے۔ او لوگ عدل دے اتے، اللہ نے انہاں کوں عدل دے اتے ٻلھایا ہے، تاں ہائی کورٹ نے تاں بڑا بہترین فیصلہ میرے حق وچ کیتا ہے۔ انہاں دیاں ساریاں کویشمنٹاں، پٹیشناں انہاں اݙا کے رکھ ݙتیاں۔ اور رہی تلے سیشن کورٹ وچ، انشاءاللہ سیشن کورٹ دا جیڑھا جج ہے، انہیں انصاف کرݨا ہے، انہیں ملزم یا مدعی کوں نہیں ݙیکھݨا، انہیں ݙیکھݨا ہے کہ کیا تھیا اوں ٻچی نال۔ اور میرے کوں اللہ توں بعد بڑی امید ہے کہ سیف اللہ ہنجرا صاحب جیڑھے ہن، بہت قابل اور ایماندار اور آنیسٹ ترین جج ہن، اور انشاءاللہ میری بیٹی کوں انصاف ݙیسن اور ملزمان پھانسی دے تختے تے ضرور چڑھسن۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی مخدوم صاحب۔ جھوک ٹی وی ہمیشہ توں مظلوم لوگاں دی آواز رہی ہے، اور جھوک ٹی وی نہ وکݨ والا ہے نہ جھکݨ والا ہے، ہر میدان دے وچ مظلوم دا ساتھ ݙتا ہے۔ تاں کیا آکھسو، آخری پیغام کیا ݙیسو؟ ݙیکھو، جتنا سوشل میڈیا دے باقی چینلز نے، یوٹیوبرز نے، یا جتنے وی باقی میڈیا والے ہن، یا جتنے وی ڈیجیٹل تہاݙے کرݨ والے ہن انٹرویو میرا، سب دا بڑا حصہ ہے۔ تہاݙا تاں بہت زیادہ حصہ ایں واسطے ہے کہ تساں اتھاں نزدیک ترین ہو، اور میرے خیال نال تساں اوں ویلے موجود ہاوے جیڑھلے گیلانی صاحب نے او اقرار کیتا قاتلاں کوں چھڑواوݨ دا، اور تہاݙے چینل نے ہی او بریک کیتی اور او دنیا تک ڳئی کہ گیلانی صاحبان انہاں دے قاتلاں دے سپورٹر نکلے۔ تاں تہاݙے چینل دا وی میں بڑا شکر گزار ہاں، باقی چینلز دا وی میرے تے بڑا احسان ہے کہ انہاں نے مظلوم دی آواز بݨن۔ ݙیکھو میری عرض سݨو، اے میرے واسطے نہیں آنر، اے آنر ہے ہک انسانیت واسطے۔ اے تہاݙے جتنے وی چینلز نے ایکوں کور کیتا نا، قتل کوں، انہاں نے انسانیت کوں، انہاں دے درد دل رکھݨ واسطے، اے کوئی اپݨے نمبر ٹنگݨ واسطے انہاں نہیں کیتا۔ ہک مظلوم دی آواز بݨن تے واللہ باخدا تہاݙے واسطے میں دعا کر سڳدا ہاں۔ جتنے چینلز نے میری بیٹی دے انصاف دے واسطے میری امداد کیتی ہے، میرا ساتھ ݙتا ہے، میں انہاں کوں دعا گو ہاں، انہاں واسطے دعا کرینداں کہ مولا پنجتن پاک دے صدقے اللہ انہاں کوں ہر میدان دے وچ سرخرو کرے اور اللہ اپݨے گھر توں علاوہ کہیں دا محتاج نہ کرے۔ جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، جیویں کہ میں تہاکوں ݙسیا کہ سید اسد عباس شاہ صاحب میرا گفتگو کریندے پئے ہن کہ جیڑھے ثانیہ زہرا دے والد ہن۔ ظلم کرݨ والا ہر شخص اے ڳالھ سݨ گھنے کہ ظلم کرݨ توں بعد ظلم چھپ نہیں سڳدا۔ ظالم جتنا بھی تیز ترین ہووے، ظالم جتنا بھی شاطر ہووے، ہمیشہ ظالم شکنجے دے وچ ضرور آندا ہے۔ تاں ناظرین، جڑے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دے نال۔ اپݨے میزبان رضوان حسین کوں ݙیسو اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔